Aujourd'hui, c'est un constat qui est effarant. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, un Guadeloupéen, il n'a pas de valeur. La seule valeur qu'un Guadeloupéen a, c'est une valeur monétaire. Et même pas une grosse valeur, mais une valeur infime. 1500 euros. La valeur d'un Guadeloupéen aujourd'hui est de 1500 euros. C'est la somme qui circule dans le peloton pour pouvoir liguer tout le monde contre un seul homme. 1500 euros pour la tête d'un homme. Et pendant qu'on paye et qu'on soudoie des gars dans le peloton, des équipes, des présidents, eh ben, on malmène un pays. Aujourd'hui, on voit l'étape d'aujourd'hui. Et moi, je comprends pas. C'est pas pour attiser aucune haine, aucune guerre entre personne. Mais une réalité, c'est une réalité. Lèstonmak an mwen pa frijidè. É an ka pansé ké ni on lè fò nou palé pou di lavérité. Mwen pa konprann kijan lékip de la Martinique, yo ka la. Sé la Martinique zò vin pou gannyé. Mé zò ka dinamité. Zò pisimé dinamité Gwadloupéyen pou zò pé ba on boug Frans, on blan gannyé. An ka vwè ké menm adan peloton-la menm, ké lé Gwadloupéyen, paskè sé pa pou lé Matiniké, yo ka fè biten a yo, yo bizwen gannyé. Mé ou vé di mwen ké adan tout sé ékip-la ki Gwadloup, ké pa ni pon moun an Gwadloup ki pé sòti, ében, pé ay chèché on moun. Depuis que le Tour de Guadeloupe il a commencé, Boris Carène est en train de boucher tous les trous avec le CCD, lui tout seul. Les gars sont une équipe, ils sont en train de boucher, ils n'ont pas le maillot jaune, mais on les attaque comme s'ils avaient le maillot jaune. Et aujourd'hui, on paye les gens, on soudoie les gens, 1500 euros, pou zò pa anpéché boug-la gannyé. Moi, j'ai honte. Moi, j'ai honte. J'ai honte. J'ai honte d'être un Guadeloupéen aujourd'hui. Ça, c'est inadmissible de voir qu'on a la possibilité de remporter le Tour de Guadeloupe et qu'à chaque fois, il part pour les étrangers parce qu'on n'est pas capable de s'entendre entre nous. Impossible ké nèg èvè nèg pé fè on sèl. Impossible ké yonn é yonn, ou konprann, non, pé mèt nou douvan. Tout sa poukwa ? Pou tibwen lajan. Paskè nou ni rankin, nou ni rankè, paskè nou ni lanvi avè lajalouzi. É nou ka fann tjou a on popilasyon paskè, les gars, ki zò vé, ki zò vé pa, le seul qui soit en capacité de remporter un Tour de Guadeloupe, le seul noir, le seul Guadeloupéen, c'est Boris Carène. Parce que même si l'USL gagne le Tour, c'est pas un Guadeloupéen qui porte, c'est pas un Guadeloupéen. Anzola, c'est pas un Guadeloupéen. D'accord ? Tous les gars qui sont là, là, c'est pas des Guadeloupéens, c'est des gars qui viennent, c'est des mercenaires, qui sont payés beaucoup mieux, qui sont payés beaucoup mieux que les gars qui sont ici. Parce qu'il y a beaucoup de cyclistes en Guadeloupe. Beaucoup de cyclistes qui courent le Tour et qui jamais ne touchent quoi que ce soit. Ils gagnent des points chauds, ils gagnent des étapes et on les paye 4, 5 ans après si on a envie de les payer. Alors, qui c'est qu'on doit attaquer ? La Ligue de cyclisme de Guadeloupe ? Qui est-ce qui fait quoi ? Qui fait qui ? Qui fait quoi ? C'est inadmissible qu'aujourd'hui, que Boris Carène puisse pouvoir couvrir avec son équipe 1 minute passée, 1 minute 25 à deux reprises. É les gars, zò pa mennen ba boug-la, les gars. É zò ka ozé gadé zòt adan on miwa pou di ké zòt fyè dè sa zò yé. Les gars, zò lamantab. É sé nou menm ka tjwé nou, é jòd-la, an wont. An wont dè vwè ké nou pa kapab dè mèt nou ansanm, dè mèt akoté les divergences d'opinion, dè mèt akoté lé rankè, lé rankin, pou pouvwa fòmé on sèl nasyon, pou di ké vwala, on règle nos problèmes entre nous. On règle nos problèmes entre nous, mais lorsqu'on est confronté à l'adversité, on fait face. Et le cyclisme guadeloupéen, pour terminer, eh ben, correspond à la société guadeloupéenne, à la société antillaise, où les Guadeloupéens et les Martiniquais se dévorent entre eux. Pendant qu'on se mange entre nous, pendant que les Guadeloupéens, les Guyanais, les Martiniquais se mangent entre eux, eh ben, c'est toujours les mêmes qui profitent de nous. C'est les mêmes qui rigolent de nous. Et le plus lamentable, c'est de voir que nos propres journalistes, nos propres journalistes font l'éloge d'autres personnes en disant, mais il est passé où le chauvinisme ? Il est passé où le sentiment guadeloupéen ? A ki moman nou ké Gwadloupéyen ? Ki kòz nou ka sèvi ? Les gars, ce n'est pas du racisme, hein. Ce n'est pas de la xénophobie, non. Mais je pense qu'avant d'aimer les autres, on doit s'aimer soi-même. Avant d'aimer les autres, on doit s'aimer soi-même. Et personnellement, je n'encourage aucun coureur étranger. Je n'encourage que les Guadeloupéens parce que le pourquoi du comment, parce que quand on va courir en Martinique, on nous fait vivre des atrocités. D'accord ? Et les équipes françaises nous font vivre des atrocités. Parce qu'au nom de leur couleur de peau, eh ben, ils décalent les gens. Et ça, c'est inadmissible. Et c'est pas parce que les gens rigolent avec vous qu'il faut croire que les gens vous aiment. A pa paskè yo ka ri èvè'w ké fò kwè ké yo enmé'w. Paskè lè yo ka ri èvè'w, sé pou yo pé fann tjou a'w. É jòdi jou-la, dans le Tour la ki gannyé Zabim, ében, nou démontré ké nou sé dé chyen, dé zannimo, é ké nou ka manjé nou antrè nou. Paskè a lépòk, lè ou vwè lé gran té ka gannyé, sé paskè yo té solidè. É ké o bout d'on moman, apré 4, 5 jouné, ou ja vwè ké ou pé ké gannyé le Tour, ében, ou ka fè k'on Gwadloupéyen, an sòt k'on Gwadloupéyen le mieux placé pou gannyé le Tour. Paskè lè ou rivé an Tour Matinik, lé Matiniké, é sa, franchman, an ka fè on big up pou lé Matiniké pou sa. Wi, lè ou vwè yo Matinik, si ou vwè ou pa Matiniké, ou pé ké gannyé le Tour. Mais les gars, faut aller plus loin que ça, la Martinique. Faut aller plus loin que ça. Il ne faut pas oublier qu'on est Martiniquais, on est Guadeloupéen, on est Guyanais, on est noir. On est noir. Et même si ça fait chier le monde, on est noir. Et pendant que nous, on se bouffe entre nous, eh ben, les autres profitent et puis ils nous dévorent, ils nous mangent. J'ai mal à ma Guadeloupe. J'ai mal à mon peuple. Je suis déçu. Vraiment, people. Ouais. An pa menm anvi di zòt tchuss, paskè an déçu. Profondément.